يجف المداد ويعلو حدائي، وأرنو لشمس سمت في السماء، أقلب عيني وصوتي ينادي لمن قد تساموا لجنح الفضاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза бахъав. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша бусурмантала акӀахъули дурхъадарибил. Гьайра Аллагьис деза бахъав. Дурхъай ХӀябиб МухӀяммадис саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам нуша умматла дарибил. Аллагьис деза бахъав. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани ишгъуна дуе, ишгъуна мела, иш замайзе кадихьнила дехӀеба жамагӀятичал барахъес нушаб тавфикь барибил. Аллагьис бахъав деза. Динна уцбе, Аллагьни ГӀязза ва Жалла сунела лагъ диги варгали укӀар, сай разииркуй мела вакӀахъес Аллагьни гьамадбиру укӀар ихис. ГӀергъи тахӀялики Аллагьни сунела лагъ сунела уркӀецӀизе катайдиваралли, сай гьануршуй мела, Аллагь гьануршуй мела, Аллагь разииркуй мела вакӀес сунес къиян булхъан укӀар, ца дубуралики ахъур цуяна, ца дубура ца дубуралики ихчейки гачбарес гӀягӀнилана, ихцад гӀяхӀял къиян булхъан. Азирти багьанти даргили, ихъунти мусназекан сай чарура. Ихвандан, динна уцбе, гьадиади нушани шукрубарес гӀягӀни сав Аллагьис. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша ишмела даргахъибил, ишмела дакӀахъибил, ишмела дакӀахъес, даргахъес Аллагьни нуша кьабулдарибил. Аллагьла уркӀецӀили кевла дакӀибтира, динна уцбе, ну урус укӀули хинара, Аллагьис диги хӀейалли, ихмела дяхӀ Аллагьни кьяшми датхӀедирхахъу. ГӀумар асхӀяб радияллагьу гӀянгьу ишгъуна мажлисзекан айзубхӀели, хӀятта укӀиб укӀар: дикеман дахъал музаничал адам хӀергар гьанна ишал духӀнани. Ва сес или укӀудаибхӀели, Аллагьни вягӀда барили саби, Аллагь гьанурши хӀялкьализи Аллагь вандан ниятичал вакӀибхӀели, сунела гунагьунизекан кеурхусра или вягӀда барили саби. Сунела гунагьуни сеца лердалакӀанра, ахцадта музанира лугас или вягӀда барили саби. Ихвандан, ишмелала вахӀели, дилакеман дахъал гунагьуначал адам хӀергиб хӀушала духӀна ил гьанбиркур наб, укӀиб ГӀумар асхӀяб. Ахти гунагьунизеканра Аллагь кайэрхули, ахти гунагьунала кьадар музани даибхӀели, ихвандан укӀуси. Иш бархӀи, динна уцбе, мажлисуне дахъал сари. Жура-журала сари, арбашути, укебиркути мусне жура-журала сар. Ва аммаки ишгъунти мажлисуни Аллагьни ГӀязза ва Жалла саригъунти мажлисунеке унцӀахъес бихьибти, сайяхӀин итейли, Аллагь гьануршуй хӀялкьа барили кабиибти адамтулеке унцӀути малайкуни лебтес. ХӀядисе бакӀили саб. Ихти малайкуни укӀар, рахла ца малайк вархьизали укӀар Аллагь гьанурши хӀялкьалики, их малайк яхӀиркур укӀар гӀявкӀес: «هلموا إلى حاجتكم». ХӀуша сунеке унцӀути адамтули иша левни, дайшая, ил гӀявкӀар укӀар. Укебирке, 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 малайкуни цалики ца ахъу, цалики ца ахъу. Закизе баайкеман, их нурла кьяпӀиана укебиркур укӀар. А ихмела Аллагьни вягӀда дарибти, сунела малайкунези вягӀда барибти, сеца жагати гъай лареха. Аллагь укӀар-укӀар, ГӀязза ва Жалла, укебикиби малайкунира, сес укебикибти илди? Се саби илдис дигуй? Се бихабирули? Селизекад берцади бирули? Их замана хӀядисун къудси бурили леб. Малайкун букӀар-укӀар: «Эй дила Аллагь, нушала Аллагь, ихти адамтули букӀули саби: я Аллагь, хӀуни нуша жагьаннамлизека дерцахъаба или букӀули саби». Аллагьни гӀяхӀял балухъял, Аллагь укӀар-укӀар: «Илдини жагьаннам кибаибил, жагьаннамлизека дерцахъаба букӀес?» Я Аллагь, рахла кибаибил кьалекан, гьайра гӀяхӀял букӀиб ишди дерцахъаба или. Се тилади бирули илди адамтулани? Я Аллагь, ишдини тилади бирули саб гьалжезе духӀна берхахъни. Гьалжайзи духӀна берхахъес тилади букӀу саби, Аллагь, ишди, ил букӀар. Аллагь укӀар-укӀар, ГӀязза ва Жалла, сунени гьабалахъи: яра илдин гьалжайзи дархаъаба букӀес гьалжана кибаибила ичуни? Их замана малайкуни букӀар-укӀар: Я Аллагь, рахла ишдин гьалжан кибаибил кьалекан, тилади букӀила кабагьла хӀевалахӀу, гьайра гӀяхӀял тилади букӀи. Аллагьни ГӀязза ва Жалла, ихти малайкунезе укӀар-укӀар Аллагь: хӀуша бикьрумбе саджи. Ну ихтила гунагьунезекан кеирхура ил. Ихти кабиибти адамтулала гунагьунезекан ну кеурхус, укӀар-укӀар Аллагь. Малайкунезе вягӀда бариб. Лебтахъайтал гунагьунезекан. А ца малайк укӀар: эй Аллагь, ихмед ихти кабиибтал дехӀна ца адам лев, хӀялкьализи кабиибтазекан, ца хӀяжатил адам левли, кабиили хӀялкьализи левли ахъу вакӀили, ах хӀяжат гӀягӀнили, ах арукесра хӀеврули, сайра куили хӀяхъибси ахти чеварх. Эй, Аллагь, хӀебанду вакӀибли хӀена. Ихизекар кеурхуду, Аллагь. Гьа, Аллагь укӀар, гӀязза ва жалла: «Гьумул жуласаъу». Ихти кабибти адамтула саби. Аллагь бандан хӀялкьализа кабибти. «Ла яшкъа жалисугьум». Чучал варх кайибилра талихӀ агали валталтути. Ихизекар кеурхус кӀвар Аллагь. ИшбархӀи, динна узби, кида леба ихуна мажлис? Сунезе каибхӀели, Аллагьни гунагьунезака кеурхусра или вягӀда барибил. ГӀяхӀти кеирхулти гунагьунела кьадар гӀяхӀти лугасра ибил. Кеурхахъути гӀямулти лер дахъал. Аллагь кеурхар ил дакӀибти царалти гӀямулти лер. Ва амма ки гӀяхӀцада гунагьуни гӀяхӀти калас далтас ибил, сегъуна гӀямал леб? Динна узби, дила кьаркьайки ца эсилгъуна. Ца эсил дила кьаркьала гӀелака гьар-гьар адам. Иши кеман гӀяхӀбай хӀялкьа, иш шилизи гьай дуг агара бусягӀятла замайки. Кьуръайни учӀуй, гӀилмула хӀялкьа ахӀенил, гьай царал уке-икила цалике ца гъайбукӀули, шила, дунъяла лерила авараби обсуждатируй хӀялкьа ишгъуна ахӀена. Ва амма ки ишбархӀи, динна узби, нуша масала хӀера хӀерхӀелдес 20 минут лер. Масала, гьаннали гӀелакан цица дуя леба? Гьаннали кеман иш хӀялкьалике вакӀес эркинли заманара, варигъра гъантӀли, вамсри хӀемсули, цица гьамадбухъуни заман саби. Гьаннара нуша ишхӀедашути? ХӀябкьли се бурара нушала гьанкӀи? Динна узби, Аллагь гьан уршуй хӀялкьа илгъуна хӀялкьа саби. Аллагьни сунела уркӀецӀилизи уцибил. Сунела малайкунани алавбарибил. Аллагьла уркӀецӀи сунези хурабури. Динна узби, уштуя, иншааллагьу рахман, ца камти гъай-гъай дирехӀра. Кьуръа хӀекьлизи, Кьуръайни учӀнила хӀекьлизи. Ца эсилгъуна нам ишди гъай, ца эсте нам сар ишди гъай. ГӀур ихтахӀелике гьар-гьар динна узби, хӀушабра ишди гъай келехӀехъили, ишди гъайзекан манпагӀят асес кьасбирехӀе. Аллагьни тавфикь бара. Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам хӀядисмезе бурили саби Кьуръан учӀнила дурхъадешла хӀекьес. Имам Нававизекан дурибти, дахъал имам Нававини Азкариза гьандушибти хӀядисмезекан ца хӀядис гьанбушибси ГӀябдуллагь ибну МасгӀудизекан бурибил, радияллагьу гӀянгьу. Аллагьла Расулни ибкар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ца хӀярп Аллагьла Кьуръайзекан гьини белчӀалира, укӀар Аллагьла Расул. Ца хӀярпис 10 ужра диахъу, укӀар Аллагь. Ирехтали кебули саби, ну укхӀевкӀус, укӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, алиф, лам, мим ибил их хӀярфун, ца хӀярп саб хӀевкӀус, укӀар их, алиф, лам, мим ибил. Алиф хӀярф саби, укӀар Аллагьла Расул, лам хӀярф саби, мим хӀярф саби. Алиф, лам, мим ибхӀели хӀябал хӀярп лер, 30 муз лер. Ихбандан ишбархӀи пикридухъехӀе, динна узби, Кьуръа хӀурмат нушала уркӀилизе сесен леба? Кьуръайке нуша сесен чардулхъулрал? Кьуръайке ну сесен чарулхъулрал, ну ана гьар адамли хӀушанира пикрибирехӀе. Аллагьла Расул хӀядисмезе бурили саби, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Анасизека бурилибил хӀядис леб Аллагь Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Кьала Расулуллагьи, Аллагьла Расулни укӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Аллагьис хӀекь леб, укӀар Расул, агьлу леб, укӀар. Адамтулала духӀнакан Аллагьла агьлу леб. Чи сабе, я Аллагьла Расул, Аллагьла агьлу ибхӀели, агьлул Кьуръани, Кьуръа агьлу саб, укӀар Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Гьум агьлуллагьи, Аллагьла агьлу саб ихти Кьуръа агьлу. Ва хассатугьу, Аллагьни хасбали кебекӀибти адамти лерса. Кьуръайни бучӀути, Кьуръайки ахъибти Кьуръа агьлу. ИшбархӀи, динна узби, бара-бара пикридулхъи гьанна нушала хӀяйки. Нушала хӀяйки пикридулхъира. Масала, Аллагь Расул хӀядисми дахъал лер, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, иша дурибти, Кьуръа дурхъадешла хӀекьизи, Кьуръайни учӀнила хӀекьизи. Гьанна гьар-гьар адамни ишбархӀи дунъялике, дунъя эркин були, гӀур ихтахӀелике гьар-гьар адам хӀянкилике ахъиб заманас. Гьанна бусягӀят ихунти секӀулти лер, ула узуйтахӀелла, сесен хӀянки баралли, жага вархли барес урарал хӀянки, ула нуни урсе ирабукӀути адамти ахъли багьарбулса. ИшбархӀи Кьуръан букӀуй секӀал, динна узби, Аллагьни гӀязза ва жалла Кьуръан хурабариби саби дунъялике. Аллагьни вягӀдара бариби саби Кьуръан хурабарили, вегӀра бихьасра или. Их Кьуръан вехӀас Аллагьни кебекӀибти Аллагьла агьлу адамтира лебци. Ихти Кьуръан виркьра виркьули, цализекад цализе викьра викьахъули, Кьуръан кьиямала бари ваиккиман Аллагьни бихӀуй саб, динна узби. Кьуръан вуй саб. Ихике шакдеш агара. Динна узби, пикридухъес гӀян саб. ГӀяхӀ вихӀутезекан дурехӀев нуша, хӀедурехӀев. ГӀяхӀ вихӀяс кумек вирантирав нуша, ахӀенрав, ихике пикридухъес гӀян саб, динна узби. ХӀерачан, кидарар хӀяхӀ. Масала, машалла, хӀяфиз сай. Гьанна усягӀят кадиили, нуша дизек бехӀбихьили вари, цаъра декӀардирутаэнра. Гьари дайша Кьуръан алхӀямбикьахъехӀе ахӀли, сецала кьадар орай къиян сабахъ, гӀядабдеш сабахъ. АлхӀямбакьахъари, хатӀа лебал, хӀела ил алав, арай гӀядабдеш саби швара адамтас, динна узби. Ца мажлисе кабиби мела алхӀямбакьахъес ила, гьари дайшар лебтахъен алхӀямбикьахъе. Гьаргбари алхӀям бучӀутира дехӀебайзе, Кьуръан саби, саби белчӀунхӀели музбиуй саби, бархли белчӀес гӀягӀни саби. ХатӀали белчӀали дехӀебе хӀедуруй секӀал саби алхӀям. Гьари бучӀахъи алхӀям, пагьла белгӀун адумти. Кибаиби саби, нушани хӀялумцӀибил валуй саби секӀал. АлхӀям велчӀес кадирехӀе ахӀли, зузбул-зузбул делгӀехӀе нуша шатлавга. Их кьяла гьаргбари алхӀям дехӀбайс бучӀи алхӀямси. Гьари дайша ухил Кьуръайзи кадучӀехӀел кадирехӀе. Сесен, се хӀял лебал нушаки? Нуша Кьуръан дигахъехӀе дукӀехӀе. Сегъуна саби нушала Кьуръан? Кьуръайкила диги сегъуна саби нушала? Ца шила гӀядат буи саби. Дубуцала вадзизе имам дубуцар бархахъесан чучи икуй. Гьар адамни учир бихили икуй. Их бакьиби саби шани. Ва аммаки их бакьнили кебли гӀибрат асес гӀянса, пикри барес гӀянса. Ва дикибал буцаси сецен саби гӀяхӀсай калили. ЦабехӀтани кавкиб гар имам чучи дубуцар бархахъес или. Дубуцар бархаили, гьанна дураулхъуй замана, укра-ука сайра бархаили дубуцар дураулхъухӀели, уркьлайра гьаргли сабли, унзара гьаргли, сунела их шипаниргъунали кибихьибил арц, вукӀмана арбухибхӀели, адамра къаршихӀеби замана, варгъили убасивни укӀар. Имамни эрен нукӀар сунела гӀярвил. Вихьилеби саб арц. Хьунул рукӀусар, ишмела арц лебил лега. Ил гачхӀейкира укӀуси умарсар. Вагь. Ихаби кибкӀар, ишаби кибкӀар, варги хӀеваргибкӀар арц. Арай дус леби сабай Рамадан бац баиккиман. Их замана чула духӀна саб гъайбукӀахӀели, хӀерачан, кавкира имам адам сай. ХӀер, реви халакь хӀела гуйрив? ХӀера, бегӀахъуб арц. Ихуна пикри барибкӀар чун. Их замана вакӀибкӀар гӀелала Рамадан бац. ГӀелала Рамадан баз бакӀибхӀели, гӀелабтани гӀяйиббиру, кахӀевкахӀелли или. Сейли левкуя, кайсири ихъуна кавкили вукӀули чула духӀна саби. Кавки букӀар. Кавили букуни замана ахъхъа гӀягӀни хьарбаибкӀар. Гьадирга вакӀибхӀели ибкӀар хӀу. Ихе нушала хъулика арц вягӀу ибкӀар. Рах лебкӀар, михалла кӀара лугира га нуни ибкӀар. Их замана имам исаибкӀар. Имам исаибни укӀар, гьанна сунени варивилики пашман увил ургар. ХӀялал ватули сунес авал тасра или пикриличил. Гьай, секӀал хӀебурар, ибкӀар, гьай, хатӀаиркуй сай адамра или. Гьай, сайра ряхӀятварес лаана, яхӀ, ибкӀар, ахъхъа, е. Ну, ибкӀар их имамни, ил арци кехӀенри ису, ибкӀар. ХӀу дурайрахъубхӀели, хӀела арц кабикиб ишатӀа, ибкӀар. Аргбари адамни някъ бурцуйга. КехӀебаили кухӀелангайла иша вихира, ибкӀар. Авхила хӀера, ибкӀар, варги, ибкӀар, ахъа Кьуръа духӀна вихил ахъа арц. Ну ису исехӀе, ибкӀар, дус улега, ибкӀар, хӀуни Кьуръан аргаварли. Дус улега хӀуни Кьуръан аргаварли, ибкӀар. Кьуръан авхила кьаби кибиадикӀа хӀела арц. ПикридухъехӀе, динна узби. Нушани хъули мурт сафигӀелла ил Кьуръан абхьибил. Гьар-гьар адам пикридухъи. Нушала духӀна каци ца лежа, нуша абхьил Кьуръайзакад дучӀес хӀебалути. Абхьила Кьуръайзакад дучӀес хӀебалути ца ца лежа. ИшбархӀи, динна узби, ишгъуна шилизи кайили, ихцада гӀялимти лебил, ихцада мутагӀялимти лебил. АлхӀямдулиллагь, лебил Дагъистайзи адамтула букӀуй. Фарду кифая. ЦабехӀтани баралли, кебдеш кебиркуй. Кьуръа фарду кифая. Дагъиста агьлузекан чуни гьуй кебуршуйтесав, Говданила ши или гъайбукӀути гӀялимти бархли, ихуна шилизи кайили, динна узби. Аллагьла хӀядис се ил гӀяруя? ХӀеръукӀули Кьуръан велчӀес балхӀебагьули. Се багьура ил гӀяртирар, динна узби? ХӀеръукӀули Кьуръан велчӀес хӀебалуй адам. Се лебари буршабулхъуй? Селикибли занятули сабири хӀуни Кьуръан балтуй, динна узби? Имам Иса иби сай, динна узби, дусни Кьуръайки гачайка дигар хӀед. Хана се бирахъен, се оправдание лебахъес? Ихцада ихтини пикрумира вайдарил ахъеке. Се хӀял саби сунела хӀял? Гьар адамли ишбархӀи, динна узби, дайша, ай сехӀра пикридухъе. Дилизе кавяхӀбихьили, гьар адам телефонтачалра. Кьуръан някъ уцес хӀедуртала, дайша, динна узби, телепуйзарала вахъхӀи Кьуръа программа. Телепуйзе кара учӀехӀе. МусхӀяф абхьили кадес хӀедуртала. Челавари, динна узби, ишбархӀи абхьили телепуйзе, WhatsApp-и кехӀерхӀевкӀуй, челава ишбархӀи? Статусуни кехӀерхӀевкӀуй, челава ишбархӀи? Telegram-тази хӀерхӀевкӀуй, челава ишбархӀи? Instagram-тази духӀнахӀерхуй, челавари ишбархӀи? Се булери, динна узби, ишбархӀи Instagram-и кемра, WhatsApp-и кеманра, Telegram-и кеманра, YouTube-и кеманра? Гьай, царал се лебалра ишбархӀи адамтула сунекевли машгъулбубил. Ихтизекан кидил лебари Кьуръайчил цугбикесил. Кьуръан абхьила учӀуйнили кеман гӀяхӀбай кевли кида саби нушани замана харжбируй? ПикридухъехӀе, динна узби, Халид ибнуль Валид радияллаху анху Кьуръан ас, Кьуръайзекан учӀес замана дугӀагалли, дунъялизи кайтахъиркухӀели, хӀу велчӀес ну машгъул урага, жихадличил машгъул ули, хӀу велчӀес замана хӀебубга дила или, исибкӀар Халид радияллаху анху. ИшбархӀи селики машгъул дули саби нушала Кьуръан велчӀес замана агар? Кьуръан велчӀес замана агар, динна узби, селикевли саби нушала машгъулдеш? Се бирули хӀебучӀутира Кьуръан? ВелчӀес хӀебалуй адам, хӀевруй адам, валхӀебалуй адам. ПикридулхъехӀе гьачам. Акрамуддин бурибил, рахимахуллах, Пакистайзи ца адам леври, ца адамла хӀев, сукъур, сунела акӀубхӀейзека сукъур адамла хӀев. ПикридухъехӀе, динна узби, сукъур адам вале, ахила кьяла аргъес араура, кибиули ахӀен ахӀене. Сукъур адам урибкӀар, гьаргбари, динна узби, асили Кьуръан някъбуцили, вихили тӀул, кӀапӀила ахъукан, эй, дила Аллагь, ишди гъай хӀекьте сари, марте сари, ишди хӀекьте сари укӀули, кӀапӀили кехӀер, эй, дила Аллагь, иштира марте сар, иштира хӀекьте сар укӀули, гьаргбари рахӀри детахъи укӀули, хевкӀули, гьар кӀапӀили кибихьили тӀулра сайри. ЕбкӀили дунъязи кетахъикиби замана хӀебла гӀянжи датахъес хӀебурибкӀур. Хъули гагӀдукӀахъес ардихъули, хъули гагӀбукӀанни дирули. ХӀебла гӀянжи гагӀдукӀухӀели, ахел жагай гагӀни, хӀебла гӀянжи ардухили, хъули дирихьибкӀур халкьни гагӀдукӀахъес. Сукъур адам се, динна узби. Нушани се вирура? УчӀес валуйни асила дучӀура, дизека бехӀбихьиб. ХӀушагъунсира нура декӀардешлабирая. Сегъуна саби нушала отношение Кьуръайки? Нушала уркӀилизи кьадри-кьимат сецад леба Кьуръа? ПикридухъехӀе, динна узби. Сецала кьадар бучӀулра нушала Кьуръан? Сецала кьадар диги лебал нушала Кьуръайки? Дайша, динна узби, пикридулхъехӀе. Кьуръан белчӀес хӀебалуй адамис хӀебални гӀяйп ахӀена, амма хӀебалули уъни гӀяйп саби. Дайша, пикридулхъехӀе. Се лебари? Ара, дарс асили Кьуръайки урсес. Кьанни сабил гьанбиркулхъен, валлагь, ахӀен, кьанни ахӀен. Асес яхӀихьили мутагӀялимли ебкӀайс арабиркулар адамис. Урсе хӀевли гӀямру гӀердаалира, Аллагьла гьуйзи ахӀенаври. ИшбархӀи челавади, динна узби, хӀядурил адам, гьари ну Аллагьла декӀайс кьакьазурхӀели. Аллагьни гӀязза ва жалла ца эсилгъуна хӀулбала шала гибхӀели, лехӀбала бакьни гибхӀели, арати биркӀанти гибхӀели, акӀубти гибил замана, гӀур мас гибхӀели, кикӀес палтар левли, беркес кьацӀ левли, хӀед дигули гӀян хӀу яшадиахъахъубхӀели, Кьуръан белчӀес аравал хӀевалули, се барира илара гӀярти Аллагьла ади? Се барира, се гӀелабатура илара гӀярти? Дайшара пикридухъехӀе, динна узби. Гьар-гьар адамни вирехӀе кьас, вирехӀе хӀяракат. Гьаргбари вирд лебуцили, кӀапӀи белчӀес хӀевруйни ваяхъал вяхӀвалира. Ва амма кибалтехӀе Кьуръайни, динна узби, Аллагьикира хъули баракат лебху. Вируй хӀянкилизи баракат лебху. ВалхӀебикибти хъалибаргла, хьунул-амар сай-ургала баракат бирху, валбикни лабахъу Кьуръайки даимбал. Се проблема лебалра хъули, Аллагьни гьуйке буршу Кьуръайчи. Ишбари, динна узби, хӀера, нушани кибиуй саби Гъаззаликес цаца къийиндешунира. Се вирули гьанахъдин? Ахалевти адамтула чалгъаиван. Се вирули? Гьанна адамтулаке умут авердис вахъдин. Адамтулазека кумекики хьулбукӀули алай нахъти. Се вирулай? Лебтахъайна ихалебти гӀялимтани Кьуръайки ахъили, виштӀатира, хулатира, хунрира, амарсулира, лебилра Кьуръайки савахъибти. Гушилра учӀули сай Кьуръайн. Кайэс хъали агарилра учӀу сай Кьуръайн. КикӀес палтар агарилра ахъи сай Кьуръайки. Аллагьни иш Кьуръан сабабли гьамаддирира нушай. Ишбари, динна узби, се проблема лебалра нушала, Аллагьикираг, Аллагьики чардухъал, Аллагьни викедурш. ВелчӀа Кьуръан. Пикридухъе, динна узби, Аллагьизи балга барахӀели, Аллагьни се мурад лебалра биру. Ва амма ишбари нушани Кьуръайзека гьарахъдикила нуша. Гьар адам пикридухъе, сени дирули Кьуръан батуртерал нушани. Ишар, динна узби, уштуе жумягӀ дуйс, жагьал жумягӀ барс хъула алхӀям бучӀе. ХӀебалуйни, хатӀа бируй адамни лерга, дигар ца гьамадули лерга, дигар ца да эркиндули лерга, гӀягӀнитира гӀягӀни хӀентира дигар тахта или лерга. Лергар учӀахъес урсейрути. Программаби лер, видеоби лер, мадрасули лер, мижитуби лер. Агара, динна узби, хӀед гӀузру дуг агара. ХӀу укӀес урхӀевруд, дизе Кьуръан валахъуй адам агуб или. ХӀу урхӀевруд укӀес. Ваши букӀутани, кайэри, алхӀям белчӀе букӀутани вицӀил саб ши. ГӀур вегӀла хӀей, аман укӀули хӀуни хӀу. Аллагь укӀар, гӀязза ва жалла, хӀядисун кьудусизи. Рахли укӀар, кьиямала бари вакӀиби замана малайкунани уцили, жагьаннамлизи дяхӀ зуз ирул кивадли укӀар. ХӀела кьаркьайки хӀейкӀа хӀуни гӀяйфамир. Лерилра гибцархӀед. Лерилра возможностуни лечӀед. Кьуръайни учӀес урсесра, дин вегӀ багьесра, дин биресра лерилра лечӀ. ХӀела кьаркьайки бара хӀуни гӀяйб. ХӀебара, хӀези бараибилни. Аллагьни тавфикь бараб. Сайра зиркуй гӀяхӀбай гӀямал барахъес. Аллагьни гӀязза ва жалла, их Кьуръайзека мяхӀрумдарили, Кьуръайзекан гьарахъ мадарахӀе Аллагьни, я Аллагь. Аллагьни гӀязза ва жалла Кьуръайке диги бихахъили, Кьуръайни дучӀахъули, Кьуръаа баракат, Кьуръаа нур нушази бакӀахъаб Аллагьни, я Аллагь. Аллагьни гӀязза ва жалла дубкӀухӀелара, ла илагьа иллаллагь ибил калималичил, кьиямала бари нушани багьубил, белчӀунил Кьуръан шафагӀят лебули, Аллагьни гӀязза ва жалла гьалжунтази даахънили сабаб лебараб. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول.